Sabu enen ɗo, eɗen njogii ko taaniraaɓe men liggiiɓe, baabiraaɓe men liggiiɓe, kono enen njiyaani ko innirɗen ɗum. Te hannde ko innirtee ɓuri heewde, mbeddaaji ne ngoodi, geɗe men fof no ngoodi, ekkolaaji ne ngoodi, geɗe men jamaaji ne ngoodi. Cheikh Souleymane Baal inniraaka hay gooto, walla heewaani, walla woodaani. Cheikh Oumar Fouti ko innira, boɗowal Maakam ɓe a nanii ɗum ɗo ene innira, min nanaani, min yiyaani. Elimaan Boubacar a nanii ene innira, min yiyaani, min nanaani. Hay ɗo Dimano inniraaka hay dara. Tafsir Jaabiri, won ko innira, onon nganndi mo, omo anndaa kay. Kono hay gooto yiyaani ko innira. Moussa Boubacar Yeri e tigi ne, o nde ko innirɗen ɗum, hay huunde. Alpha Yaya Diallo ne, won no njiiɗon innira, Koli Teŋella noon, arɗo Nima noon, Alpha mo Ceerno Bayla, ɗe inɗe wayni welde fof, o inniraaka hay dara. Lamtoor Samba Oumani, Lamtoor Sidiki en, e Ceerno Kañaar en, mo Dooru, gadduɗo ganndal e nder Fuuta, gadduɗo ganndal towngal e nder Fuuta. On won ko innira hay huunde. Alpha Yaya en, Alpha Nda, Alpha Issa en, Alpha Moussa en, inniraaka hay huunde. Imam Madiou Hamme Ba, min njiyaani ko innira. Ceerno Boubacar Salif Talla to Mali, min njiyaani ko innira. Mawɗo Gawlo ne, won ko innira e Fuuta, min yiyaani. Ceerno Bayla Perejo ne, won ko innira. Ya akhi, na ndeke noon enen. Ke enen dal, enen nan, enen mbiya ken finɓe, enen mbiya ken yaaɓe, enen mbiya ken lulluɓe, kono enen elle ko mawɓe men ɓe, kay men ɓuri jaggude koye mumen, ɓuri ngaddude ndimaagu men, ɓuri addude taaniraaɓe men. Fuuta oɗo jooni ko gila Annabi Isa, gila hay gooto anndaa jeya. Tawreeta ko huunde deftere ɓurde ɓooyde. Ko defte ɓooyde jeya. Eyi, hannde alaa fof deftere heccude Tawreeta hay wootere. E goodi aduna he woodaani. Ko ndiyan haala taaniraaɓe men ɓooyde inniraaɗo, innirte, inniraaɗo haa jooni. Ndeke ɓe njejjitaani taaniraaɓe maɓɓe ɓooyde duuɓi million ŋaaji ujunnaaji. Eɓe tewi njejjita ɗum. Enen taaniraaɓe men hay ɓooyaani ɓe njejjitaani ɗum, sabu ɓooyɓe kam. En kaalani haala men ngal. Luttuɗen e anndude hoore men, koye men, luttuɗen e anndude taarih men, luttuɗen e anndude, e yuɓɓinde, e mawninde yimɓe men, e mawninde mawɓe men, e mawninde alɗuɓe men, e mawɓe waawɓe men, e mawɓe liggey men. Neɗɗo wonaa malaayka, ma mante, ma tinne. So wonaa ɗo yimɓe fof ngaamata, hay gooto liggataako, hay gooto wattaa hay dara, hay ko jarnani ɗum. Parce que so waɗi ɗe, miɗe mbaɗɗe mboɗa fof poti. Moƴƴe bonɗe fof poti. Ɗum kay waɗde poften tan mbasa tan poti. Kono waɗde nguurndam ma ƴiƴƴam ma ɗo ko huunde, yaa tawa ko ceerta e bonɗo o, bonnoowo o e moƴƴo fof enen leeso wooto mberten ɗum en. Gas gooto e pot gooto njarneten ɗum en. Fotaani wonde. Tinne moƴƴo, yo won moƴƴo, ngannden ko moƴƴo siftore, bonɗo o ngannden ko bonɗo, on ne yenne, aybine, hay dara hen. Eyi, ko